Voyage ɗo taw mi ndaara fii o programme. Parce que min tigi mi an ka famille ka mum. Ko ɗon mi faala ya ilto tawa han mi voyage ɗe balɗe ɗo mi ndaara ko honno programme on mi waawata ñawndude. Parce que an situation min ni mi alaa tranquille. Hoore an nde jooɗaaki. Ka mi on ɗo nii, mi annda ko honno mi wa'i quoi. Ay, mi alaa faamude fus honno mi wa'i nii. Jooni noon, an sa faala ñawndagol ko obligatoire ma mi yaha ka amen wona. Ko ɗum mi faala ya yaw taw ka suudu. An tigi ɗa anndi ɗum ɗo waawata wonugol. Lan jomba, hay follere wulaali. Inna lan an yo mi immo ɗo mi yaha ka amen fii an a sella. En waawata wonugol ɗo wallindiren ɗaɓɓen lekki. An ko beetu min mi yaha ka amen si waawa ñawndagol. An ko beetu min mi yaha ka amen hakkunde ma e Allah. Ko ɗum faalanoɗa lan longu fii. Mi yaha ka amen hay mi gaynaaka jombede. Mi yaha to mi waɗa ton hunde. Kono mi mari ko mi ɗaɓɓa ton. Ko hombo jombu ma, addu ma ɗo? Ko an addi lan ɗo. Si mi inni e yaw ka suudu wona seeɗa, mi nali e yaw kuday. Ko mi inni e yaw wona han mi arta. Ko problème non? E, an goya faalama tiiɗingol ko tiiɗa. Mi inni ma yaw wona ka suudu taw. Mi jonnete dépense. Jour ko mi wonta kon, kam yaada toon. Min ya yaw toon taw. Min naali ya yaw fow. Habbolan. Ko min ya yaw toon taw. Min mi wona e ɗo. Accan ɗo yaha. Wona ɗo, mi ala ɗo, miɗa andi koni kon nder ga. Kasi mi wolani ma nanta. Mi salotako boy. Awa ƴettu piiji ma ɗi, yaha ka suudu toon han mi arta. Kono an tigi ɗa andi ɗum ɗon, na ko laba noon. Lan jomba hay. Mi innuma, ya ƴettu piiji ɗi yaha ka suudu han mi arta. Nani ka nanaani? Awa falama lamma pingol. A nani? Awa. A nani ka? Mina, mina ɗum wiɗa. Ƴettu piiji ɗin yaha ka suudu toon taw. Si mi ari mi noddete. Kono noon min ko mi faalano, ko en wallindir mi wona ɗo ɗaɓɓen lekki. Si mi ari mi noddete, ok? Awa. Ko mi wonde e mum kon ko min anndi. A faami? Ma chérie, ça va? Ça va? S'il vous plaît, s'il vous plaît, venez là. Kasi, joni seconde ba. Pardon. On va bien? Yewte seeɗa. Awa yaafude. Dow kuno gasa anndalan. Hande kono, au fur et à mesure no gasa anndela. Ko mi faala naatu ɗum haala quoi. Vraiment, a weli lan. Annda wawi yiide goɗɗo première fois inna mi weli ma. A weli lan. Ko mi tippi kawta ɗo mino nani ɗa feƴƴa ni. Halla ngarude. Est-ce que anna yeeyoɓe yimɓe tan? Astagfirullah. Astagfirullah. Pourquoi tu as parlé ça? A, e jom woni ko falla ko yoña mi yaha. Fii ma weli lan na suudugol ma. Hande kan won ɗo plus de 2 heures tan lan happi ma ɗo. Naatuɗa ka nder puɗɗa ko yaltuɗa. Vraiment. Bon, côtéji ɗin fof. Si goɗɗo ini fii goɗɗo weli mo côtéji ɗin fof. E no woodi piiji buyde parce que hande goɗɗo a yiye ɓe yiye mo ɗo ɓe inna mo fii ma weli hara ko keleyagal ma dewgal ko. No faalirɗa o, tu peux me donner ton numéro parce que miɗa andi yareɗa hawji. Là on va parler. On va parler. E yewte. An jonde ma noon numéro min mi noddetake leer o leer na. Il y a pas de problème. Hay siɗa faala ko futuro mi noddete ma. Ce n'est rien. OK? OK, merci beaucoup, hein. Jaaraama buy. Yalla yeeso. Inde nden ko honno, s'il vous plaît? Inde nden ko honno? Maïcha. Maïcha ne. Ah, joli nom. A ɗabira wa inde ma nden. Merci. Way grand Elhadj, ko honno way a wi a noddi lan ko téléphone a wi ɗa faala en yiidu woodi ko yewten kori ko jam. Grand, ko Kadi imi jonni lan ɗo mission. Mission? Fii hon ɗum? Fii yo mi contrôle an mo grand Bama. Bama goto? Bama goto. Si tawi joni e o yeedi e public ma si mi yiidi mo e debbo e si ma si o ƴawri ma o joldi. Ko yo haalan mo. Ko yo mi haalan mo kanko Kadi. An ko nun jonɗa lan ɗon conseil? E, Elhadj. Way grand. Ɗaɓɓere addu ma Conakry ka? Eyi, ko ɗaɓɓere addi. Hoore ko arɗa ko ga Conakry, ɗan ɓure tañere ko mbuuɗi arɗa ɗaɓɓa wona problème. Ko ɗum de. Si janngo haɓɓaaki e ma, ta haɓɓo e janngo. Ok. Hunde nden si woni nde ŋaañaama nde ndaaraama, ta haɓɓito nde ŋaañete nde ndaarete. Piiji ɗin fof ko wotante, piiji ɗin fof ko tan. A faami? Mi faami. E hannde Bama heɓi mbuuɗi moƴƴa. Marɗo mo alaa waddata gere. Waddata gere. Marɗo e mo alaa wata yaadude yaadu woturu. Est-ce que a faami? Mi faami. Donc na an hollindiri on mo ɓenata kadi e bama, na an wondindinni ɓe, na an andindinni ɓe. Donc si woni kadi waawima nulugol fii ka simple, taxi motojo makko o inama ya contrôle mo bama, ɓayda jogi moto ya jokku mo kala ko yata, na solution non. Allah ɗa mari moto ma o, yaltu gollana hoore ma. Kala innuɗo watte e piiji gon ton ta jaɓu. Tami jaɓu. Ta jaɓu na haɗugol hoore ma e problème. Na de lan e problème. Bamako won ɗo hande mo mari moyen. Ko faala wo waɗay. Na. Est-ce que a faami? Mi faami. Donc mi yiɗata yo fii ko alana wonana yo soke. Parce que si mi contrôle mo waɗay. Yo Allah dandu, so andi ɗum joni o portante plainte. Hara kay mo mari gonga. Hara mo mari gonga. Mo woma sokude. A faami? Donc minatama jokku golle ma ɗen hi. Yo mi jokku. Si programme kadi am. Noddima nulugol ma yo yoɓe yaha ara, mais na sifa on nulugol ɗon. Ok, ok. Na sifa ɗin mission ji ɗon. Faami. A faami? Mi faami. Min ko ɗum minatama, mi conseille non en tant que frère. Ouais. Ok grand, joni vraiment min mi weltike conseil ma. Mi weltike moƴƴa. Jarama buy. Non, ko en goto. Ok grand. Ok grand. Yo mi jaɓi tokkitoɗa conseil ma. Yo tokkitoɗa golle ma ɗe. Ok, merci beaucoup hein. Ok, ok. Mi weltike. Ko en goto ilage. Ok grand. Ɗa nandi ko mi yonma noddude kon hiɗa suti lan kadi ka mi dari ɗo. Lan nandi. Ɗa suti lan moƴƴa ka. Suti ma moƴƴa. Ɗa andi mi wolanima konngol e hoore konngol, ɗa andi mi jeejima, mi multima, ala jaɓude. Ɗa andi bama a famondirtake, awa mi haalante hande hunde wootere. Ala ko ronkota ko ka hoore leydi, hay bani adama ronkay, tuma o ronki wo maaye. A faami? Mi wowlanima ha mi ruki ene. Atan, réellement haalanan ko honɗum yiwɗa e Linda ko a yiyali yam? Mi yaha mi moƴƴinoya, mi waɗa yam, ma mi sooda mi waɗa. Ko ɗum ɗon mi faala ya haalanan, parce que mi jeejima, mi multima, mi wolanima pular, mi wolanima konngol, a ala faamude, a joɗɗintinaali hakkille ma. Jooni noon wowlanan ko yiiɗa e makko kon ko mi ala, si ko ko moƴƴinte moƴƴina, si ko ko soodte mi yaha mi sooda. An yiyam mi yewtima ñande nga fa an ñande. Mi yewtino ma min an ko min ittuma Kamsar adduma ɗo. Yimɓe kono haalde ka quartier ɗo, wota jento ɗum. Sa jentike yimɓe ɓen hakkunde Allah hakkunde men juutata. Min ko min naɓuma Dubai. Mi naɓima Dubai, mi la waɗandema kala ko faala. Linda yahi Dubai. Min mi anda ko mo naɓi Linda Dubai. Ala no andira parce que ɗa andi an tigi ko an naɓi mo. Ɗa andi kono mi faala ka mi dari ɗo. Discours fuu so mi faalaka, mi alaa e haala fuu, sande kadi deux choses, soit suɓoɗaa lan ma suɓoɗaa mo kanko. Et puis noon kadi ko hande kadi jooni ka mi darii ɗo, tu l'as choisi ou bien moi, ma ɗum yewtoye ka amen, déjà mi faalama hootude, ko mi faalama hodde Kamsar. Mi ronki ñande o ñande haala. Siɗa faala min ara ko milliard ji jonnataa lan ñande o ñande, je suis pas heureuse. Donc ko ɗum ɗon, ko yaha suɓa mo ma suɓoɗaa lan, mi waynondire ka laaɓi ɗo pos, heña noon kadi. Haala kam mi ronki. Haala ɗum gootum. Min suɓo Linda fii on ɗum. Min ko mi haala ma mi e Linda miɗen jokkondiri. Min a wata lan haalande ɗum parce que. A yiɗi la e Linda? E yawondira to. Abbo tun a yiɗi la e Linda? E Linda. Fama piyu gootum mi wolanima plusieurs fois. Accu yiɗaala e goɗɗo si waɗa piiji gon tun. Min a yiɗaala Linda. A jaaboto ko mi landima ko. Mi wonda e Linda hande, mi wonda e Linda janngo. Jooni noon ko ko mi wi'u ma kon, soit mi hewtitoya ka amen ma soit. Ala hewtude e nokku. Min mi wonda e Linda, ko an mi andi fii mum, ko an mi naɓi Dubai, ko enen ɗo jokkondiri, a faami? Hande min mi jokka Linda. Linda, yimɓe ɓe koni haalde kon, ɓe faala bonnude, bonnugol hakkunde men, kamɓe ɓe profita. Mais ɓa si juuti laaɓay. A wi o wonda ka. Min wonda. Ella. Mi e Linda mi wonda. 5 million ji. Min wonda wonum. 5 million ji andi waɗaɗi jiɗi. An a ware la ware heltal ko ma e billah walla. Allo Linda. Faites arrêt. Ko ka meni. Fais comme chez toi. Inde fini wetu siɗa faala are ɗo ka mani. Are. Bienvenue. Piiji ɗin no andi si mi commenti hoore an ɗo hande ko fenaade mi jokki, mais au fur et à mesure no jokkondirɗen noon a yii e réalité on, e na yo mi commente hoore an, a faami ka? Ñande sattuno vrai, parce que piiji ɗi goɗɗo kadi si a anda on tigi c'est pas facile e argol wonti n'importe comment ɗo. Min mi wiyuma welilan. Mais hakke mi laddo ma an tun duɗo suudu foppa jomba. Min mi jombal de taw Allah mo yalto heɓal mo mi faala.